Bekkunore patturu turu, goda pittimir Changma jattore patturu turu ebong umum hojpana. Ecche ami goda Tripura Changma Satro Joda didin durine je sommelon, polin dinot ami rally gurilong, amar diyen dabi ninei. Ekkan olode ama Changma bhajan rejjo bhaja hijebe sikriti dena. Ar ekkan olode je 153an iskulot Changma baj chalu age, Changma satro notte ba goda satro notte, siyenot Changma baj mastor ba Chakma language teacher niyog guri dun. Nohole hi obo? Ama Changma bajchan unnoti no obo, develop no obo, pogdang no obo, bistar no obo, mile mila no jebo. Te siyen thagine ami rally gocche. Se poredi agelle 8 tarik amar polin dinot ajil elak amar dangu MLA Sunanu Somular Changma. Se loge ajil elo amar IAS, manoniyo IAS, ei dangu Sorittani Changma. Se loge amar aro buro manuj, buro ma ajil elo, sori sori kisa. Te se loge 8 tarik dinno je jai, je ecchele sej din. Ei sej dinot amar agurir je committee elo, central committee, se banga oye. Se bangine nuo committee bana oye. Se committee bot president ba sobananu ijebe more daitto dun, bar peyong, mo nangan Jibon Bosu Changma. Se loge amar general secretary ijebe bel oyun ama dangu Biren Changma. Se loge vice president ijebe gojil oyun amar Sunanobi Sonchala Changma. To ecchele sejo din, sej dinot ami sei nuo committee bo goton gurinei ami mujungo dinot Changma jadotte, Changma somajotte ba Changma dejotte je hamani guribar tak gora age, se takkani ami pure je purebar doromoro gurinei chesta guribo. Patturu.